Lo Facebook ouswa lo lezot medya sosyal. Me vreman, i enteresan sa ki Madanm Amesbury in dir, ki souvandfwa ou met en lide devan, en dimoun i tande, lide in pase, in vin en lide nasyonal, kan vreman son lorizin pa sorti kot sa bann dimoun ki pe anons li. E mon ti a kontan felisit zot. Mon'n vwar sa prezantasyon, sa progranm vreman nouri, vreman enteresan, avek bann novel ideas. Tou pansyoner pou ganny zot sekirite sosyal lafen Desanm, ansanm avek zot logmantasyon pou vin 5000 roupi. Menm prensip i aplik pour sekirite sosyal. Nou bezwen realis e responsab. Nou pa kapab fer politik popilis, politik bonmarse avek pansyon retret ki nou apel sekirite sosyal. Ler nou dir ki nou pou bezwen ogmant li pou fer li vin lekivalan saler minimonm nasyonal. Bann tel deklarasyon i iresponsab e danzere. Okenn gouvernman responsab pa pou zanmen antreprann en keksoz parey. Sa bann lide ki lopozisyon pe anmennen, se bann lide ki i pou satisfer kous nou pei pandan en mwan. E kestyon se ki pou arive dan sa 11 mwan ki pe vini? Pou mwan, sa bann lide i pou zis vin kree en dezord, pe vin kree en enstabilite. Nou bann trwazyenm az, nou pa bet, nou pa pou manz sa labwet ki zot pe donn nou. Akoz nou, depi lontan, nou konnen mannyer nou ti ete, mannyer nou'n arive ozordi. Personn pa pou donn nou sa labwet pouri pou manze. Wi, zot dir zot pou ogmant nou larzan. Kote zot pou ganny sa larzan? Zot in tro kouyonn nou, kouyonn nou, zot in byen kouyonn nou, kouyonn nou, nou'n ganny ase. Ogmantasyon saler minimonm pour 35 erdtan travay par semenn, sorti 4050 roupi par mwan pou vin 5050 roupi par mwan. Pa pou bezwen pey personal income tax lo saler minimonm. E sa mezir pou pran lefe an Avril. An menm tan, setadir an Avril, nou pe ogmant pansyon retret sekirite sosyal pou fer li vin ekivalan saler minimonm ki 5050 roupi. Ler nou rezet sa lalwa ki pe donn bann MNAs ek bann minis, sorry, Minister Pillay, Mr Pillay, ou pe al perdi ou larzan. Akoz nou pe al repeal sa lalwa ki donn zot sa bann gro, gro logmantasyon. Mon pe propoze ki okenn manm Lasanble Nasyonal, ansyen konman aktyel, ki pa ankor ariv laz retret, pa tous zot pansyon. Zot ava ganny zot pansyon ek tou zot benefis ler zot ariv laz retret. Menm prensip pou ganny aplike pour minis. Okenn minis, aktyel ou ansyen, pa pou kapab ganny zot pansyon ministeryel avan laz retret. Reglemante par lalwa, natirelman. Nou pou amande sa Konstitisyon. Par egzanp, nou pou tire sa bout ki dir en prezidan kapab reste 3 fwa 5 an. Yeah. Nou pou amann sa Konstitisyon pour ki nou ava ganny kekfwa 2 fwa 5 an, menm kekfwa 2 fwa 4 an. E nou pou kontinyen dir ki nou ti a kontan sanz Konstitisyon ki en prezidan i annan zis de term. I annan drwa pour fer zis de term, pa trwa term. I annan diferan rezon pour sa. En lot kestyon ki nou devret konsidere dan nou demokrasi ki pe toultan evolye, se konbyen manda konsekitif Prezidan Larepiblik i devret annan. Apre bokou refleksyon e konsiltasyon, mon gouvernman ek mwan, nou'n deside propoz ek Lasanble Nasyonal ki Prezidan Larepiblik Sesel i servi de manda konsekitif 5 an e non pa trwa manda parey i leka ozordi. Mon oule fer kler ki ni mwan, ni Vis-Prezidan, ni minis ki nou'n apwente, nou pa oule akros nou avek pouvwar. Tou sa ki enteres nou se byennet, laliberte, prosperite ek linite pep Seselwa. Nou pou konstitye, konman nou vin o pouvwar, en komisyon anti-koripsyon. Nou pou rod lasistans bann lorganizasyon enternasyonal, parey Commonwealth, pou nou vin abou annan lasistans bann eksper ki konnen ki mannyer pou fer bann investigation, ki mannyer pou dekouver, tir sa tapi lo sa bann malpratik ki'n fer nou perdi bokou larzan. Sa i konsern kreasyon en komisyon kont koripsyon. Sa Anti-Corruption Commission pou annan pouvwar fer lanket, detekte e anpes bann pratik lye avek koripsyon. Nou napa leson pour aprann avek personn konsernan koripsyon. Sa 4000 roupi, mon pe mazin espesyalman bann etidyan ki sorti Praslin ek La Digue. I annan en gro kou lo zot paran, akoz zot bezwen ganny landrwa reste. So, nou bezwen get bann dan welfare, bann dimoun pour zot reste e ganny sa training. De tiket bato gratwi par mwan pour tou etidyan pos-segonder sorti Praslin ek La Digue ki lekol Mahé. E nou pou aboli santans mandatwar dan sa pei. Nou pa kapab en ziz i ekout zafer, santans i ganny pase par Lasanble. Se sa ziz ki pou determin son santans, akoz li ki'n ekout zafer, non pa Lasanble. Amannman lalwa aktyel lo drog pou pran tou sa an konsiderasyon e, antrot, donn diskresyon absoli ziz ek mazistra ler zot pas serten santans pour lofans drog. E an 2008, nou rezerv deviz etranzer ti reprezant zis trwa semenn lenportasyon. Mon fer zot rapel ki an 2008, nou rezerv deviz etranzer ti reprezant zis en semenn lenportasyon.